Yo, tabe ka. Yo. Itu di'a, cala nganceng koe tambang kole lite boa. Ata mopo bae ko pecing dite lut go'et-go'et apa so'o ite, du curu. Ai lari can bo tombo dite ga curu, ma curu se. Iya. Polis boa arding dite, apa ata pecing dite, tombo ta apa, iya, apa ta mopo dite. Te suan boa, hio ga, apa curu, curu, curu lonto. Curu. Ngonco gitu, gitu. Iya. Sama di'a tombo. Gitu ya, orang tua. Ya. Curu lonto ho'o. Tombo woe agu nelu. Woe nelu, dedek woe nelu. Rojok tombo, iya, dedek woe nelu. Oh, woe nelu. Itu curu lonto. Curu lonto. Iya. Eme cais woe, ai nggong danong. Nggong. Nggong. Eme denge runing nggong ga, hilir ga apa, hilir weki, kudut ngo apa, ngo curu. Ba loce agu tange. Suan loce, suan kole apa, suan tange. Ya, ngo curu. Lonto de meka situ iwo de, lonto de meka ya cupun, nggitu kole cupun. Na'a tange kole dise, na'a tange. Cei ata tombo hitu, tongka. Ko, manga hio bo lite, ata poli ma tugas. Manga tugas lata tua. Toe tongka le one mai. Toe. Oh, gitu. Lonto kin bone hia? Lonto kin one, tongka hot. Cais woe so'o lite. Iya. Ai polis boa. One pa'ang kole itu. Iyo, one pa'ang. One pa'ang. Curu one pa'ang. Polis boa wisi lite, iya, boa loce te tange. Cai kat tongka ho'o agu weki tuan ga, woe so'o ga, lonto. Nurambur, berarti harus toka keta usang, pas musim usang. Iyo. Ko toe ma kena usang dulu. Ai. Toka, te eme pas dureng, toka. Oh, iya, iya. Harus toka katanya. Iyo. Ya, cai ise hitu. Lonto ise, lonto loce. Ai nuhu bao tite, lonto wekur. Ya. Yo, anak. Reweng dami ema. Ai ho'o tite cai. Ya. One mane ho'o reweng dami kamping agu ite ngasang anak. Ya. Aram lolong wae roho, inung wae bajang tite, laning le masa wae one apa, one salang. Ya. Hitu itu tara mangan reweng lami kamping agu ite one mane ho'o. Ya. Ho'o tuak. Aram lolong wae roho, inung wae bajang tite bao. Ion bo ga laning le masa wae. Anak. Ho'o tuak dami ngasang ema. Yo. Kudut nggoling one tonis jojong one gong. Ai tombo dite ho'o, tombo kudut ngasang woe agu nelu. Kudut pande mangkeng sake, salang apa? Salang woe. Hitu tara mangan reweng lami, anak. Ho'o tuak curu. Agu rongkon gitu ga. Rongko. Rongko gitu. Rongko. Agu tuak agu rongko. Itu untuk dicuru, iyo, acara apa itu? Acara, ya, lonto wa hitu, curu, iyo, lonto wa hitu. Rongko, rai. Iyo. Oh. Coba, coba balik. Di wale dise. Reweng dise. Ema. Nuhu reweng. Tombo ema agu anak. Iyo, tombo ema agu anak. Nuhu reweng dite. Ai curu kami ngasang anak ite. One mai ya. Curu dite wali. Ema. Ya kita manga ya. Celan one mai ya. Reweng dite latang curu ami ngasang anak. Sangged wali lime ba dite curu ami, ema, ce'e amis. Ho'o lami tiba. Ai toe nganceng bayar, oh, ya. Leso hitu, mane hitu, dopo nitu kata reweng. Iyo, reweng hitu, reweng hitu, reweng. Sangged reweng dite, wali lime dite, ba latang curu ami, ce'e amis. Oh. Itu tetap ite kin kole te kolon, karong. Oh. Toe manga hiot nggo kole du wale hitu dise, cala lipet lime kole. Toe ma. Toe ma. Reweng itu kaut. Iyo. Ema, rekeng taungs situ. Iyo. One nai taungs situ. Iyo, bo, ce'e amis. Lelo, ce'e amis. Itu kalimat itu. Harus ma kata kalimat itu. Jadi ya, reweng dite agu wali lime dite. Iyo. One nai damis, ce'e amis. Iyo. Oh. Karong. Sehingga karong. Lulung. Ayo, terus loce so'o. Kalau nabi hasil loce. Titik hasil loce. Te opsi ise hitu ya, lulung loce ga. Mako le petugas ni tugas. Anak itu bo manga, bo hae lako siot tete. Kut tiba de loce agu tanges. Tuak hio bo ga one ise. One ise. Cai bone lite ga lonto ise ga. Ai poli boa apa dite. Nekak se boa weki one mai. Lonto ise ga. Olo di cau lime. Oh, cau lime di? Cau lime. Manis poli cau lime ga. Itu lena ris la. Ris kole. La mori one mai tongka ho. Anak hitu me. Koe sia betara. Ris bokon kat hitu. Te ris bokon kat. Toe ris tuak? Toe. Oh, ris bokon kat. Eme acara wa kali. Oh, ris. Walen kole lise ga. Iyo. Ris moga, hitu tite bo ko? Hitu tite bo ko? Toe nggo'o lako leso bo? Toe. Oh, beda ris. Iyo. Damang de apa hitu tombo. Beda ris. Eme ris woe nelu. Ai poli bantang. Poli bantang, poli reke. Poli reke. Musi olon. Musi olon. Oh. Co'o hitu, hitu bo lite ga. Hitu bo ko? Hitu bo ko, anak? Iyo. Poli reke. Poli reke. Poli bantang. Du wangkan. Ris apa ho lite. Toe hanang ris wagal. Ris apa kat? Ris apa kat, eme tara olo tombo agu ngasang weta agu nara, tetap risn hitu. Oh, nggitu. Eme poli baen, misalnya poli tombo, poli kreba. Iyo. Oh, nggitu. Hitu apa? Hitu bo ko? Iyo, hitu. Nangkan eme nggo'o lite ga ris meka lako salang. Iyo. Apa istilahn ga, mana dae te korong. Istilah eme nggo'o le cenggo pe te. Cenggo, iyo, cenggo. Cenggo. Toe ma bae musi olon. Toe ma bae musi olon. Ko nganceng kole apa? Komen bae. Ris nenggitu lite ga. Lako lesot bo ko? Ambil sot. Hitu bo ris eme ata meka. Meka. Toe ma bae musi olon. Toe ma reke musi olon. Toe ma reke. Nah. Poli hitu lite ris ase kae. Nah. Ris ase kae. Misal, kae ngo one ase. Ya. Ris, mai ce'e tite bo. Nah. Oh, mai ce'e tite bo. Mai ce'e tite. Ko toe lako leso hitu? Toe. Lako, oh. Mai ce'e tite. Ai bo ase kae. Oh, eme ase kae. Iyo, maksudnya ada hubungan ase kae gitu. Mai ce'e hitu. Ase kae. Misal lejong tau gitu. Iyo, lejong, lejong. Ya. Oh, itu iya, iya, iya. Mai ce'e, mai ce'e keta. Mai ce'e lejong. Lejong. Tapi eme tadang main, ya lako bo ga. Eme nggo'o tadang main, lako leso tite bo. Lako leso. Lako mane. Iyo. Hitu sa ris apa. Tapi hitu me dia tombo woe nelu. Hitu bo risn. Hitu tite bo ko? Hitu bo ko? Arah. Nggitu. Nah, sehingga walen kole lise ga. Iyo. Intin kat bo ta kae, one apa hitu, toe ma pake tuak ni. Toe, toe ma pake tuak. Ai ris biasa di hitu. Kemudian, nia one apa yo, ise ende yo ga. Itu ga aku tu, atau mau hitu. Ai poli ris hitu lite ga, itu di mai de ise ende kepa, Mame wae kolang. Mame wae kolang. Oh, hitu acara hitu. Iyo. Tei cepa hitu, kepa apa? Dise ga me nggo'o istilah da, mai ta ata tua ho ga. Mai koe paneng cepas boa anak so. Hitu liha jombel. Iyo. Eme ya. Ata pisa ne ta ngo tei cepa? Ata pat, eme lelo do weki, pe te, eme do weki dise, berarti ata pat. Ai sua tau tong cupun, nah, sua tau cupun tong paneng cepa. Nah, nggitu. Nah. Eme pande hasil te ga. Ai toe apa, pande run to meka ho, toe manga cepa ho. Cepa ho. Panden la hitu, pande lise ende. Lise ende, boa lipat. Lipat, nah. One tang. Lipat na kala ho agu raci ho ga, tei. Agu tei ya sangku. Oh, nggitu. Toe ngo na barang kat. Oh, ya. Manis keta gua, ai sambil agu ris bo de ende so nggitu. Tei cepa, anak, hitut bo ko. Eng. Wih, luar biasa. Enggak, hitu, hitu apa istilah itu? Hiang tu, gitu. Hiang agu momang. Sebelum apa de anak so hio bo ga, sebelum ris cara apa ga. Ai kurut inung kopi po gitu. Itu kayak ma istilahn, kuta lo manga nganceng lo daseng kore di sini. Hitu tong lite gitu. Wae lu'u de sise die. Oh, wae lu'u. Sebelum cepa hio bo. Sebelum cepa. Ai mai pa hio bo. Poli ris, asli de. Poli ris bo. Poli ris bo ga, ris bo lite one mai gitu. Tiba lise pe ema hitu, nggo dite musin ga. Pandeng cepa koes bo anak so ga. Rantang cekes agu deleng sise tong, cepa ho lite ga ko kopi ho ga. Reweng de dise. So dise reweng. Yo. Nuhu reweng dami ngasang anak kamping agu ite ngasang. Ai senget laing bo ga kut mai pandeng cepa gi se apa. Ise ende. Ai kurut lut ta. Bae kole. Bae kole. Nuhu ngasang kopi si lami ngasang anak gitu. Ma reweng di gami ta. Yo, kut denge lise ema, lise ende, sangged ise ngasang ata pa'ang le, ata poli awit le Mori Jari, benta le Mori apa, Mori de. Rantang koe babang agu bentang one cai dami ngasang anak one mane ho'o. Hitu tara mangan tombo lami kamping agu meu ema meu ende, sangges meu ngasang ata le pa'ang. Toe manga reweng kanang lami tombo kamping agu ite, ho'o wae lu'u dami, rantang koe babang agu bentang one mai lako dami, ko lejong dami one wie ho'o. Nah, gitu ya. Sehingga wale kole le mori ho one mai olo. Reweng kole, reweng se apa hio bo? Denge le meu ema meu ende. Eta ata ngaso, wa ngasang ata cucu, ine wai si ata rona. Ai reweng bo de ngasang anak, ngasang empos meu. Ma rantang babang agu bentang one mai lejong dise, ko lako dise one wie ho'o. Ai kurut tombo wenelu ho ta. Ya. Porong meu kali, palong koe di le meu salang lako, we'ang di le meu salang gerak, kurut pande cumang ngasang tombo, ngasang wenelu. Ya. Hitu tara mangan, ho'o de wae lu'u dise, kurut wancing nggaring, we'ang apa, we'ang gerak one mai lonto ngasang wenelu one leso. Nah, hitu ya. Itu ya apa? Walen, one mai wale ya agu ise ata pa'ang le. Hitu po len reweng hio. Cepa gitu. Eme poli cepa. Ma ata niti-niti ata situ. Kok te niti. Coba nggo, cepa hitu sangat cepa. Coba di cama reweng. Tei wone ya mori hot cengata o lite ga. Ho te cepa hia. Rantang lendor bon lime de ende ho ga. Berusa. Rantang lendor bon. Rantang lendor bon. Ngeri manga ini. Manga taung. Rantang lendor bon bo lime de ende ho'o ga. Beruseng hia ge. Bisa laseng ke dasar. Bo ma ata poli siap muing pe te. Eme toe de ai, 20 ata dumpu one cikang ga, ko 50, ai memang tadun ga sangku de ende o. Kudu tadu sangku. Tadu sangku. Agu le hia botol lendor, rantang lendor bon. Kudu tadu sangku, rantang lendor bon lime. Wih. Hitu ya tombo luar biasa. One mai pandeng apa hitu lite, pandeng cepa latang te hitu. Apa-apa so one cepa so? Apa-apa so one ca lopa tu? Tahang. Kala, raci, tahang. Kala suka, manga sua kala suka. Kala saung ko kala wua. Kala wua, oh. Racin te, eme toe ma racin ngoel ga, isti raci gowar. Raci gobar. Raci siot poli lapa. Poli lapa, poli dango. Iyo, poli pari. Poli dango. Ngasang raci gobar. Raci gobar. Raci gobar. Raci ata poli lapa, poli pari. Iyo. Nah, gitu kole gitu. Iya. Eme kala bo ga, eme manga saung kala, kala saung. Kala saung. Asi apa? Asi kala apa? Kala wua. Kala wua. Oh, cama taung se apa? Ma kole nggon pe tong lite te. Ma ata ngoeng cepa kala wua. Oh, gitu. Ma ata toe ngoeng cepa kala wua. Siap kir, lenar kir. Siap kir situ. Apa laseng na'ar nang apa situ? Kala wua. Luni ko apa? Apa ngasang masa? Luni tempat, agu apa? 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 Manga ya pardanon tadi. Apa? Itu ke na'a apa situ? Ai ho'o lite ga kebanyakan na, ai piring kaut ho'o lite ga. Oh. Eme toe ya, eme lopa tong hitu, lopa, bonggo, ai memang harus nih ya lopa. Lopa. Karena one lopa hitu ma lengkap ya itu. Latang na'a kala. Oh, lopa. Kuningan itu, lopa. Iyo. Wih. Manga muing. Oh, manga kut te tuk kole. Manga ya. Masa tuk kole. Istilah se apa hitu, tempat te, ai, eme te cepa hitu, gitu. Oh, tuh. Itu ya. Gitu nih. Ih, menarik itu ya, itu sebuah tantangan. Iya. Ceda apa sih? Ceda. Ceda kopi. Kopi hitu po. Di'a eme poli inung kopi hitu ga, tetin le tuak ga. Mori one mai. Yo. Salah tongka bo hitu. Iyo. Tongka bo. Reweng tongka. Anak, reweng dami ngasang ema, kamping ite ngasang anak, nggitu kole ise weta. Ho'o tuak. Iyo. Kudut caca kope, toi ngasang apa? Ngasang loce. Caca kope? Caca kope, toi loce. Toi ngasang loce. Toe reweng kanang lami, anak. Ho'o tuak. Kudut caca kope, toi loce. Oli nore karong hio. Iyo. Karong sih. Toe nitus kole lonton. Toe nitu. Oh, hanya apa, tempat baru tiba. Tiba kali hitu. Oh, tiba kali hitu. Kurutan de hitu dise ga? Iyo, hitu bo pa lite ga. Reweng bo ga, ho'o tuak, kudut apa? Caca kope. Caca kope agu toi, toi loce. Loce. Karong kala kan sini. Karong. Mako le petugas. Iyo. Neho ata pas nggitu ya. Hitu kole ata perlu, co'o keta pakaian one acara-acara. Neho curu kesa ho'o bo. Ata diang pake apa? Neho cedi te apa? Baju bakok ko tana jas ko, ko bakok ko ka. Ni ata awan. Ai le suka betul ya. Volet agu apa kole ya? Bopa, jaket. Eme tombo tu'u apa keta pe lite. Iya. Tombo budaya. Iya, iya, iya. Ai toe budaya eme jas. Eme kudut kawe aslin tu'ung lite ya. Iya, iya, tempat asli budaya hitu. Dite ata Manggarai ho'o, hitu. Towe, towe, tengge towe. Baju bakok. Baju bakok. Lipa todo, ko towe apa? Towe songke. Towe songke. Baru sapu, ko topi eta mai. Oh. Hitu. Toe ma perlu volet kole. Toe manga perlu apa, jas. Jas. Hitu aslin. Hitu aslin. Eme tombo tentang danong dise ema kat. Data tu'a so'o. Iya. Iya. Nenggitu kole bo ata koe sio, sio ata campe ata tu'a. Iyo. Sio ata sina ce'e, sina ce'e. Ata poli ya, apa, harus selek kole hia. Iyo. Nenggitu. Baju bakok kole hia. Baju bakok kole hia. Toe nganceng bo senggelebat kat deko. Toe nganceng deko lewe. Nggitu. Berarti harus, sebelum itu harus manga kole pertemuan kole. Iyo. Kudut pati gori pa, bagi tugas. Pati gori ko istilah. Pati gori nggua ite bagi no'o. Harus selek kole. Iyo. Bagi tugas. Latang ata teti piring, wae kolang, apa, dulang kopi ya. Stel. Stel. Stel lah pakaian. Nggitu kole ise ata anak koe inewai. Oh. Sanggen ata tiba harus seragam adat hitu. Hitu memang pande nggitu. Seni kole lelo. Lerem apa ngasang tepelet. Iya. Nenggitu. Lemot eme lelo. Lerem tepelet ka lemot eme lelo one lonto leok. Kemudian dua, ngo apa hio. Eme manga acara-acara lonto-lonto nggitu pa. Eme ngasang ngo apa, nggewit-nggewit ko wanta raja hio. Co'o hitu, nganceng ngo, misalnya siro hitu, siro cengata-cengata, misal manga acara nenggitu pa. Nu, ole, kudut lonto cama, nu cambar nggitu. Co'o hitu ga? Nganceng senggelebat kat lako hitu? Ngo selekin kope ngo. Atau harus selek kole, perlu ko ba tuak misal hitu mungkin, salah satu. Jera anak ko ase dite, ngo siro ase kae kudut tiba meka, meka situ. Iya, iya. Misalnya nganceng pake, iyo. Toe nganceng ngo le te marang baju kaos. Tapi tetap tengge towe. Tengge towe. Iyo. Harus tengge towe. Toe nganceng ngo hia ga pake deko pokok kat. Pokok kat tu. Toe nganceng one mesa lang ke kopi metana. Harus lambu ki ata situ agu lejong. Ngo ke taung one mbaru. Ai siro ho ite, toe siro hanang ite te rona. Oh. Nah. Siro agu ise ende musi. Ende, oh. Co'o reweng hitu gitu. Iya. Atau tema perlu pake tuak nitu, ya? Toe, ya. Oh, hanya mu'u kat. Iyo. Ris bon la, oh, iya, lah. Ise keraeng tu'a sot ngo. Iya. Ata ngara mbaru, ya? Undang dite kole, anak. Iya. Co'o keta bo lejong dite, ite? Itu ris. Iyo. Wale lite ga, le ema, nggo bo lejong daku, luta buat dise ema. Cetelu cai de anak situ. Iya. Tae nggo'on le ema. Le. Ai cama-cama ya sina mbaru ta. Cetelu, nggitu kole ise ende musi. Ya. Ya, tema balik kole nggitu. Tema balik kole nggo lite te rona ga ole. Siro lise situ de boka koe. Ai poli apa? Ai poli bo. Tunggu. Intinya harus rapi gitu kan, harus budaya, istilah, hiang. Sopan, sopan agu apa. Paling kurang buka tengge gitu ya. Tengge. Artinya dengan tengge itu kan pasti ya komen, pasti nggo duga diha, pasti manga ba tombo. Iyo. Ai nitu tong babang liha. Oh, iya, iya, iya. Le style hitu. Ngasang ema ata ya lejong dite one mbaru hitu lite gitu. Ya. Pasti hia apa kole? Kaget kan kole. Pasti manga ba tombo. Manga ba reweng tong anak daku. Lelo wa. Lelo ne mai apa pakian, serak apa dite. Oh. Kayak gitu. Itu kelebihan ata Manggarai. Luar biasa bo hitu saat siro meka kudut nggitu ki bantar aja. Kemudian apa pencak ko nge? Ami nganceng tombo apa ko nge, naring lembak ya? Pernah ite ko ngo naring lembak? Naring lembak ko, naring lembak. Masa nggo coda nguta ce kaeng ce tana, ce ho'o ce lau tana lau ho. Ai kadang pe one cumang tau reba agu molas so, one mbeot hitu, kayak misalnya lau Kalimantan, lau Malaysia nggitu. Iya. Jadi ya apa? Cumang nau mata tau ko apa istilah gitu. Iya. Jadi akhirnya kaeng hitu ga sampe ya made, nuk nggo dise kole, co kami kut a ngo nggro apa, co ta ya nerla. Atau manga le peristiwa nggo kole ya, manga inewai ho ngo lau. Iya. Gitu. Jadi bingung hia ga, co laku cara kut a reweng. Dan nganceng kut a tombo sampe lut a naring lembak. Iya. Gitu ya, keraeng tu'a, tombo tentang naring lembak. Naring lembak. One kilo ba anak data. Ya. Ya. Ai hitu ngasangn ga kudut cumang se ngasang ata tu'a. Ata tu'a. Nah. Ngo ite gitu. Ngo. Ya. Liong ngo apa, le keluarga. Le tu'an. Ende ema hitu, ende ema agu tu'an. Ase kae situ. Ase kae ata ngon. Ngon. Cai ite sise le te ga. Bo poli baen lise. Oh, ya. Ya, poli baen. Tetap ris. Ris. Ya. Ris le apa lise? Ris bon, ris tuak lise? Ris bon kin di. Tema pake tuak. Tema pake tuak, anak. Itu, itu. Tetap, ai poli bae agu pecing gitu. Oh. Yo. Eme palin ite ga. Ai hio bo ga, kudut ngo naring lembak. Naring lembak. Anak, nggitu ya tombo dite. Ya. Ami ngasang ema dite, senget reweng dite, kut ami ata tombon. Gitu liha apa? Bukan. Gitu liha apa? Bukan, ya? Iya. Eme nggo tae dite anak, ema, ite muing ata nau na kudut reweng. Tapi eme nggo lite ga, ema. Ai reweng kat dite bo sina mai ga. Aku ko ite ata apa. Ya. Le belet bokon gitu, reweng gitu. Berarti setiap apa? Iya. Tuak. Tuak de dite. Lerong kin tuak. Iya. Dite tuak gitu. Ite hot ngo. Iyo ite bo. Yo. Ami danong ko meren tuh, tuak hitu kin tuak. Tuak apa sih? Tuak, tuak botol lah. Nang sin tuak botol, tuak botol lah, gitu. Iya. Danong mulai te tetap gitu. Gitu ya, ma, lejong dami ya one beo kamping agu ite ngasang ema ce'e beo. Ma, toe manga cebanan tombo dami ho ta. Tombo lut anak dite, anak dami. Ai cumang taur kaut lau tana lau sisi. Iya. Toe manga ya mopo agu pecing dite ngasang ata tu'a ce'e. Tombo kat kali ga, ole, nitu main daku hae kilo ho ge, tara nggo'on. Ngo ke cumang, hitu i salangn mai dami ho ta. Mai cumang ite ngasang ende eman anak dite, anak. Hitu tara nggo'on. Toe reweng kanang lami ta. Rantang koe kawe ngasang anak dite. Oh, hitu. Ce'e mi. Ho tu'a. Harus ma kata hitu, iyo, kata hitu. Oto, rantang kawe. Kawe. Ce'e ami apa? Ce'e ami. Oh, hitu reweng apa? Oto. Hitu de mangan ngasang hitu lite ga. Oh. Mai naring lembak dah. Mai naring lembak. Keren Hitu dia mai, iyo, pertama. Gitu. Oh, poli ya. Poli bahan sio mai. Hitu cumang ata tu'a. Iya. Gitu. Oh, kali ga ya. Ai, bo ko taran gitu ya, reweng dite ga. Ai, nuhu tae. Eme nuhu apa ga? Mai le run na. Tei lami, nau ngonga. Wedi apa? Wedi mbaru pe. Hitu tara nggo'on bo le anak. Co'o keta ya salang ne mai di. Ot mai tombo, hitu kau ko, kot, sala manga ya sua laing duang ngasang apa, ngasang tombo. Lut lite ge. Hitu mulai sina ce'e dialog, iya, komentar belajar ya. Ngo, hio bo, rewong daku. Naring keta lembak dia di hitu. One aku ga, anak dite. Iya. Cumang taur kat lau tana, iya, lau ga. Iya. Ga. Ta te cumang kole lamit ngasang ata tu'a ga te kole dia. Hitu tara nggo'on. Dod ra bo dite. Laning la, le anak koe sot ngo lage apa? Lage tacik. Hitu tara mangan lah, lejong beo gami lambung mbaru dite, lut tombo anak dite, anak. Iyo, woli te poli bo bantang ko ga te, hitu lami. Ma, iya, lembak dite, toe ma nganceng apan leko. Tara nggo'on. Hitu mai dami ta. Mai keta naring lembak dite, kamping ami ngasang anak dite pe'ang tana ya. Oh. Sante te ta. Oh ya. Basen. Hitu bone mai ya, naring lembak ho. Berarti tongka bo ta reweng kole. Ko nganceng hia ema kole, ema de run. Toe, toe nganceng bale le ru ya, yo poli te gitu. Cuma nga hitu tong cuma tongka. Maksudnya, yo, so ta ngo apa? Tongka-tongka bo. Iyo, tongka-tongka. Toe nganceng ata tu'a, ata tu'a. Oh. Toe nganceng tiba le run, ai lo tombo te kolon. Tombo lise lala te ku sot ngo anak dite sot ngo mbeot ole. Ngo ke cumang. Bo ise lancar sina ce'e. Bel kali me ge. Tongka bo so ta. Iyo. Tapi raes le apa. Raes le ase kae. Ase kae tuan. Tapi te lapa de ho bale kole ngo hitu. Ga, one ya, paua. Naring lembak ho lite ga, nitu de lite yang nggo'on ga tegi. Ma, mai keta ya, tegi nai ngalis tuka ngengga dite. One ite kaeng nai ngalis, one ite kaengn ngengga tuka. Tara nggo'on ma. Nuhu mai dami ho. Tu'ung keta mai kudut naring lembak dite. Toe mesen keta lite momang ami ngasang anak dite. Tara nggo'on. Tegi lami reweng dite ta. Porong neka koe pungkut mu'u dite, neka koe benang ngerang dite. Kudu tombo kamping ami ngasang anak. Oh, hitu mulai tegi ya. Iya, hitu tegin lite. Eme ata ya nai ngalis tu'ung de selite, hitu de nggo'o. Lei, nggo'o wati kita. Rantang suang kali apa de? Rantang suang kali lonto. Ari pot mai cepisa mi. Leleng ho keta ki di to. Tara nggo'on. Sina ite kole tong kaeng nai ngalis ya. Sina ite kole tong kaengn ngengga tuka. Ngong rantang mai bo dite. Rantang tu'ung keta mai dite ho, mai naring apa, naring lembak. Tara nggo'on. Cau kat lite ta. Kudu ta ujung pu'u lite ga pongo lo. Sehingga tombos tombo pe'ang ga, tombos bone. Cau hitu kat tite. Nah, hitu mangan tetap tegi kita. Ma, yo bo ro benda. Ame awet. Nai ngalis tu'ung dite kamping ami. Nuhu tae hio. Ai hitu keta i mai dami ho ta. Lami lembak dite. Mai keta ya tegi ya lembak dite. Hitu de ya hiot nggo'on te ga lenggotan. Ai dite ho kur pande salang wae teku apa. Teku te de. Ya. Tombo kempu kat dite ole suhu. Bieho. Ngong co'o kempu tu? Itu pa ngong co'o kempu bae ko apa. Kempu. Pongo da, pongo tombo gitu. Pertaman hitu bo tombo kempu. Kempu. Tiba taur tombo one kempu ho lite ga, hitus bo ga langs be pe'ang ga. Oh, iya. Langs bone. Oh, iya. Yang dasarn hitu bo kempu. Tombo paca hitu. Iyo. Oh, pisa ta badu hitu. Kut ami cumang kole. Toe hitu, tombo kur pande ndeng. Ndeng na wekin bo, hanu gitu. Kempu hitu ngasang. Kempu. Nah, hitu de tombo ko kita. Bo mair mewe, mai ya naring lembak. Lani bale ga. Toe ngo nitu ka kita. Bo ata poli bae, poli pecing mai dite. Rantang suang kali mai, rantang suang kali lonto. Mair me wale ga mai kempu. Cau kat lite sina, misalnya 10 juta. Ya. Kudu tombot ga. Ku tombos be pe'ang tong ga tombo bone. Ai eme taing de tite ma. Yo bo dami. Mai keta tegi nai ngalis tuka ngengga dite. Reweng dite, ami ngasang anak dite, seng. Nah, tiba de hitu lite ga one ya 10 juta ya tombo kempu. Langs gitu. Mangar sut nggo'o ga 100 juta bonen. Iyo, iyo. Sua kaba pe'ang agu Lima jarang. Lima ya apa? Lima jarang. Pe'ang tana wa kaba jarang sio. Iyo. Mai, toe de ma lewang de lite. Lei nunggu rebeng situ boleh. Ai rebeng pede situ ta. Iyo, iyo. Tombo sua kaba, lima ya apa situ, lima jarang. Neng ata tombo pa doma, kepa husur dumpu laku bisa pagat manga. Oh, hitu, kata apa nih? Iya. Kudut naring tedeng lami dite. Ya. Kudut tombo ngasang leti apa, leti baki bali manga. Ole, co'o bo. Kep husur dumpu, kepa haeng apa, haeng kawe. 30 barahku seta. Oh, ngasih. Sua ya apa? Sua ya ute. Ute ho'o ngonga. Ngonga la bete. La. Itu acara ute hitu. Iya. Ute itu istilah untuk menjelaskan apa? La. La tanta tombo kaba agu jarang sio. Ma. One nahis laku si. Bo me, ngoni anggro. Iya. Nah, hitu ga. Jadi tombo ho'o dite. Seng ne kole, oh, ya harus saling ca tu'ung kole. Iya. Ya, sina ce'e bantang situ. Ya, toe de ngo naring lembak dite ho'o ga. Kimpu. Kimpu. Ya, iyo bo lite ga. Rantang nga. Suang, oh. Suang kali lonto. Ngasang bo naring lembak ho'o. Du larin cain bo rin get dite ho'o ga naring lembak. Iyo. Tapi karena dia momang tu'ung dan de maso gitu. Langsung, iyo. One lonto hitu kole ga, ya. Hitu ngasang kimpu. Luar biasa, ya. Tombo tentang woe nelu. Luar biasa woe nelu. Iya. Rojok tombo kudut dedek woe nelu. Iya. Toe salang apa? Toe salang tuak. Salang tuak. Tapi hia salang wae apa? Teku te. Pande lulus ku suntuk. Lulus apa? Lulus kan. Menarik apa tombo situ. Iya. Nah, gitu. Ya. Oh, berarti hia hitu kin bo luta naring lembak ho'o ga ya. Berarti hia hitu landing le one ite apa ga? Iyo, oh, one ite anak data. Iyo. Tara nenggitun bo lam hia kepit ga, ai hia manga ase kae ata rin go. Co'o eme nggo'o ga, eme hia taeng ine wai. Atau hia poli manga apa ga, manga anak bara apa, wua tuka, iya. Cai wua tuka, cahir ati, manga anak bara nenggitu. Co'o hitu ga? Kali hitu apa ne? Iyo, iyo bo lite hitu. Iya. Naring lembak hitu ya ge. Ca anak, sua anak. Ai toe di manga cumang tau. Toe di manga cumang tau. Iya. Oh, iya. Ko toe di manga anak, tetap hitu ngasang. Naring lembak hitu. Naring lembak. Iya. Naring lembak kamping ende eman hi enu, baro sala dite. Baro sala dite nga. Baro sala. Baro sala kut naring Iyo. lembak ke. Nah, hitu nganceng nggo'o lite: ole, sala dami ta. Dade kat lami anak hitu. Tuh. Ya, hitu ngasang bo hitu ga naring lembak. Naring lembak. Intin bo sebenarnya naring lembak bahwa itu tetap apa, udah baro, iyo, baro sala. Baro sala. Berarti cama kat istilah. Iyo. Oh, cama kat. Toe di naring apa, baro sala. Toe di naring, oh, ca kat hitu. Ca kat. Oh. Iya. Jadi peristiwa bo ngasang cumang tau hitu ga, hitu du larin cai, iyo, cumang tau tuh namanya naring lembak. Naring lembak. One naring lembak ho'o ga, iya, landing le kut baro sala. Baro, gitu, baro sala. Oh, iya, iya. Baro sala dite ta. Bersangkutan, oe, dade kat anak data, Pit. Ya, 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 ya. Nah, gitu. Masuk akal. Luar biasa. Itu ya, pan, Pit. Itu. Ya.